ꓮ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓙꓵ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓖꓼ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓥ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓟ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ꓾ ꓙꓲ-ꓫꓬ-ꓠꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓖꓴ-ꓖꓷ ꓘꓳ-ꓣꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓠꓬ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓡꓳ-ꓗꓷ-ꓫꓲ꓾ ꓘꓯ-ꓟ-ꓣ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ-ꓗꓷ-ꓣꓴ-ꓩꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓑꓷ-ꓟꓲ-ꓫꓲ ꓖꓴ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓳ ꓠꓬ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓠꓽ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓴ-ꓖꓷ ꓘꓳ-ꓣꓴ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ ꓖꓰ꓾ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ ꓖꓰ꓾ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ-ꓗꓷ-ꓫꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓴ ꓬꓲ ꓩꓴ꓾ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓦ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓮꓴ ꓬꓲ ꓩꓴ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓘꓯ-ꓟ-ꓣ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓖꓰ꓾ ꓘꓯ-ꓟ-ꓣ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮꓴ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓦ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓮꓴ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓲ ꓩꓴ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ-ꓗꓷ-ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ-ꓗꓷ-ꓩꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓮꓴ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓮꓴ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓜꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓘꓰ ꓑꓲ ꓓ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓣꓴ ꓫꓵ꓾ ꓕꓲ ꓖ ꓖꓰ ꓣꓴ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓧꓳꓽ ꓖꓰ ꓣꓴ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓜꓶꓽ ꓖꓰ ꓣꓴ ꓫꓵ꓾ ꓜꓶꓽ ꓖꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓖ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓰ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓴ-ꓖꓷ ꓘꓳ-ꓣꓴ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓖꓴ-ꓖꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓖꓰ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓮꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓑꓷ-ꓟꓲ-ꓫꓲ ꓟ ꓖꓴ ꓦ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓖꓴ-ꓖꓷ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ꓾ ꓘꓳ-ꓣꓴ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓴ-ꓖꓷ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓚ ꓐꓳ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓢꓯ-ꓔꓲ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓖꓰ꓾ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ Pop-ups and Redirects ꓐꓯ ꓐ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓴ ꓓꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓰ꓾ ꓮꓴ ꓓꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓮꓴ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿